Si estás pasando por un momento de desesperanza, estado de ánimo cambiante, negativismo, pérdida del interés en las cosas que siempre disfrutaste, alteraciones en el sueño o del apetito, recuerda siempre que hablar cambia las cosas. Si me necesitas, aquí está mi mano. Si nos necesitas, aquí están nuestras manos. Todas las manos para prevenir el suicidio y sostener la vida. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Piakai jima'aikai, piakat majayütkat. Müinka pülatirüin sulu'upünaa wane shapawaa aa'in, müinka nnojorule paa'in, mojule paa'in waneepia, müinka nnojorule ee'iyataa matüin maa tü kee'ireekat paa'in, amülo'uisü sulu'ujee pikii tü kasa kee'ireekat paa'in, nnojotsü pi'rüitpain tü talatapü'ükat amaa paa'in, naatajatsü süpüshua pümüin, matunküinsai pia, meküinyeesai pia, paashajaapa wamaa. Tasoukteechi amüin pia, aashajaweechi taya pümaa, anee tanüiki pümüin süpüla juyulaainjatüin puulia tü mojuukat aa'in, tü mojuukat atüma jaa'in wayuu. Joo'u wakaaliijee wane'ewai nakua na wayuu ayüülajaakana, o'uniraakana naa'in waneepia.